Fatel via a pe dha vammyeth jy henyeth neb bro ma na veus trigys bythkweth? Hag a pe terrys taw 200 vledhen gans kowsoryon deythyek nowydh? Hag a pe kansow a vildiryow yntra Kernewegva dha golon ha'th oles ha bro Kernow? Res holya pub kammen agan lergh bys omma, rag godhvos pandr'yw towl agan hyns. Kov o mamm Awen, duwes an gan. Yntra Syllan ha Penn an Wlas, gon las yn-hons dhe wel ha pras, mammdre genwerth yn kolon an mor, pennsita an vro, hy hanow Le Kov.